Šatma imaran n tilifizyun n akal tan okkoẓet, hun taslam, ma taxlakam, ma tolam daɣ asihay wan Taɣtikal, asihay wan isikilan, isikilan n Taɣtikal tasmaḍran tasikal salwan alwilayat n Illizi, id agudayat ibdad fol aɣlan n iɣarman wi s imosan aqqalan as tinariwen-nit hund Aharhar d Afara, Tasset. Amidi-nana Ɛabd Alḥalim Idabir daɣ asikal wa t-ijan s alwilayat n Illizi, ibdad-anaɣ fol almaɣna n tamazzuq daɣ wi iɣarman hullan awa iqqalan udmawan n turisan, timaɣutar n imazzaɣan n wi iɣarman. Abas nara aykawan daɣ asikal wan Taɣtikal ad hawan nasakna awa yamunan daɣ asikal wa Ɛabd Alḥalim Idabir s wi iɣarman, wan aɣad taṣawwar ti aɣad hawan ikna reportage wa itaynin min dafrita dila dawan asihar wana tajjam. Tamos alwilayat n Illizi iyat n alwilayat n akal ti s amajajan iɣarman-nit win tinariwen d win tamazzuq. Arin amajaj wa anta a issiwitan daɣ timaɣutar ti awḍanin imazzaɣan-nit, tizzarat daɣ awa abaraqqa n akal wa maqqaran yosaɣan jer iɣarman win ataram hund Aharhar d Afara, Tasset. Aharhar yamos akal itiwazzan as tazin jalas tamazzuq a ilan iwatyan. Iqqal daɣ akid handag s itaj amuras daɣ imeran win amaris wan teyne. Arin daɣ imeran windaɣ itawafal Aharhar ad wad yaqqaym ar imazzaɣan waren faror. Aharhar yamos akal itiwazzan daɣ akid as tahajrat n idraran-nit, taj awa hi fol wa adrar wan Taɣran. Nafal Aharhar nanha alqarya tan Afara taqqalat iyan daɣ daggan wi daɣ tahray tamazzuq tan aɣram tajad salbani. Arin tayna iyat n tamazzuq taɣ war takkes šila imasawas daɣ aɣlan wan tanakalwayt hund iba n daggan win asajmaḍ n akal d alfuɣ jan ihanan, aɣlan wan tajadawt har tawaday tiway ti mahalhal daɣ imeran win ewet n ajanna. Wan watar, wan watar war t-ila as ila dzigu wan daɣ wa azzara, wan daɣ ana ya xaṭar hullan war nawray lara wan mawinkan zarani. Alḥukuma ad takan in ad yaqqay aman hak iwatyan-nit war iya wiyaḍ nakan id nabuš. Taqqal-ana ad aman win daɣ anu watari, azzar biran kan fol hana, biran kan bibi mahalan kulli war tijan adin aman. War aknen jana d ahal, war aknan, war tan-ikna almaxawal, war tan-ikna a ija sana d ṣuliya wan tid sujɛatin hana tay mosan alɣaya saqfan tiw. Abaraqqa akid anta nar-e, ya weddi, madabina abaraqqa ijah-id dzigu wan Janat hullan. Abaraqqa yosar ana, ya Monsieur, abaraqqa di ɣaya dina hi takna d iman-nak bla aṭṭalab daɣ alḥukuma. Arin daɣ allon diɣ ad yaqqaym Afara yamos iyan daɣ daggan itiwazzan as iferwan win temḍan d daggan daɣ amosnen lqiblat i meddan win turisan hund adrar wan Aḍaraj. War naqqim daɣ Afara as faroran, nafal-tat nanhal Tasset ta tamosat alqarya daɣ ijat tamazzuq man tarut, taqqal daɣ diɣ yahraynin alɛaṣima n imaḍanan n Tasili tan afalla. Arin akid anta war tankalwa as faroran as timaɣutar ti awḍanin imazzaɣan-nit hullan awa iqqalan iba n aman, daggan win teɣare d handag wan asafar meɣ assbiṭar d abaraqqa daɣ hi fanzin daɣ ijaj wa jer-es d akal. المدرسة غير موجودة تمام بالمدرسة، كما تشاهدون كاين قسم، يعني قسم متنقل، قسم مفبرك. قاموا بعض المقاولين بإحضار هذه الأقسام، قسم مفبرك واحد، وهذا القسم مكتظ، يعني، بصفتي كمدرس بهذا القسم، يعني، عدد التلاميذ كثير، غير ما يكفيش لهذه البراكة اللي يوجدوا فيها التلاميذ هذو. ماذا بينا نطلبوا من المسؤولين المحليين باش، يعني، يزودونا بأقسام مفبركة أخرى من أجل، يعني، باش نقلصوا من الاكتظاظ تاع التلاميذ. War nale almadrasa. War nale almadrasa taɛ Alquran. War nale bina arrifi. La sbiṭar, la l'ambulance, la, arawan diɣ tankašan zur d meddan tiwšarnin, wa ila ar ad ammatna xlaṣ. Daɣ alhal diɣ a taqqam Tasset tasida ajen daɣ asajfar daggan ihan awnaf n turisan hund In Tahaḍaft d Darjin akid Akad wan Tadar. Ifil anja Tasset yamos aṭṭama n imazzaɣan-nit fol has idya wi n ajen daɣ alxer hullan aɣlan wan tanakalwayt tan tamazzuq. Ille tidawanne daɣ asikal wan Taɣtikal taja fol tamazzuq tan Imuhaɣ, hullan Imuhaɣ wi mosnin imaḍanan, aljilan ma aqqalan azzaɣan tinariwen. Asikal wan Taɣtikal ansinafran hun nasabdad fol aɣlan n tinariwen, ti fol fol imazzaɣan wiya n tinariwen hullan wiya imaḍanan. Tamarta-nit tašajnin amis. Amis ɣur Imuhaɣ ille daɣ yamunan, ila samɣar maqqaran fullas anta a itaway n aẓaẓa. Anta daɣ a fol taj asikal amer wa tarja azzaɣan wiya n tinariwen s akal s akal. Fol awa nakna-naɣ-id Ismaɛil Ḥasni reportage fol talɣa taɣ n amis. Ma fol yaqqim amis yamos ila samɣar ɣur Imuhaɣ ar daɣ amer wa? Ma fol ille daɣ ar daɣ amer wa? Ismaɛil Ḥasni ikna-naɣ-id reportage fol amis wa. Dafrita lila wan asihar animer wa hanak tawji jam nadiwan animer. Yamos amis taborat tamaqqarat ɣur awadam wan tenere. Fullas taborat taɣ t-ikfa Yallah tahaj ajen daɣ janan n tamaddort-nit. Hund iwa s imos amis amidi n tenere as iqqal nihal jer axxutan imdan wi tat-hanen, nihal n tadabit n aṣṣahat n tamaddort daɣ tenere ta daɣ timal iwatyan wi ahraynen meɣ s imdan azzaman wan Arruman hund iwa jannen kel musnat. Fullas iddubat amis taẓidert fol alxalan ajjotnen hund tuksen n ewelan d iba n amakši d iba n aman wi s iddubat iba-nasan ad id 10 hilan. Sit fol awen aggay n aẓaẓa iwa t-ikfan samɣar maqqaran ɣur maḍanan. Timĕzzaɣt n tenere hullan ɣur tajliwen d isikilăn. Ărrĕzĕɣ wareɣ a t-wăr iba. Wareɣ ărrĕzĕɣ afal t-iba hanăɣ iba năkkăneḍ. Fullas wareɣ ărrĕzĕɣ, ănta as tămudre năɣ, ănta as tisnen năɣ, ănta as aẓrĕf năɣ, ănta as iman năɣ, ănta as hak hărăt, afal t-iba, măɛna hakd akal wareɣ a t-iba. Wa hadăɣ iqqal anăɣ hărăt yolaɣăn hullan, a t-nătkăl zuk nănăɣ, făl ăddăwla iman-net. Afal hanăɣ tĕlil năṭṭăf, a nătkăl, fullas zuk iman nănăɣ. Infa năɣ awen hărăt. Udmawăn ăjjotnen n tănfa a inay ăwadĕm wa n tenere dăɣ tamăḍint n tilawen, fullas a ihan amis yăddobăt ad ikkĕs dăɣ-s tănfa dăɣ awa iqqălăn isĕfran wăla imĕkšan d ăsudar, hund awa as yămoos amis ămadhal n timĕzzaɣt n tenere dăɣ inmănɣa wi tajjănen dăɣ tărut s asikĕl wa itajj dăɣ ămud wa ija. Lfayda tan awa ihan tăkufut n amajor kăraḍ. Wa zzarăn as tibăɣar n akal wareɣ n Ăṣṣăḥra ɣur dened ɣur Wărgla, hun har t-as Băššar har tăqqăl-d Timyawin meɣ Lburj meɣ Tin Zawaten meɣ In Găzzam meɣ Ahăggar fuk. Tibăɣar da int tăkufut n amajor. Ta n sănat, as da har jid ămoosnăt d agna n ăddunăt wen d iqqar d idi făl awa as itawănna kufut n amajor. Hund hărăt awen da awa as itawănna ajay meɣ ajĕj wi ujăjnen n isikilăn wen wăr hin dăhăr, sădi surăn wen dăɣ ibda as wăr t-illa tur amajor făl tajj. Lfawayid ti lanen, lfayda tan awa ihan kufut n amajor ănta den. Hund awa as ijraw ămaḍan n tăla tinfawen ăjjotnen as yosa dăɣ tamăḍint n ĕmnas ăṣṣahăt măqqărăt, hullan imerăn wi taj mănna ta tawăy tuxărak n tăla, tăɣussar n uran. Awen dăɣ as imăḍanăn abădăh ĕttarăn tălilt dăɣ awa ɣăjănăn a dăɣ ere-tăn tăgẓa n awa hasăn-d iqqimăn dăɣ ta tabăɣurt. Hărăt dăɣ lmăṣayibăn wi d ărmasnen amajor gdar năsăn adin făw măsawăs wi t ăddunya d wi t-illan. Wen ha ămoosăn awa as amajor ibas ijraw aman n oflen wăla šăkšu n oflen dăɣ măḍan-net. Wa n ĕssin as amajor dăɣ iqqal a isănta ijjaš dăɣ nbăka d băjuj da tăzănzări. Qqălăn den tisa isan n amajor qqălăn ăntăneti dih hullan. Făl awen da lmăšakil ti jraw amajor kăraḍăt, ăntăneti dih sănat tărbun. Illa năti tin kăraḍăt. As inakfaḍăn da n amajor wăr ɣren akfuḍ n amajor s ĕmmĕk wa s ilmak-net. Ɣur Amahaɣ amis wăr yămoos tasnit n asikĕl meɣ tajle ɣas, băššan tĕlle tassaqt măqqărăt jer-es d amis, fullas hund awa as yămoos amis wa n tanăjmuḍt dăɣ tamălɣa a yămunăn. As yămoos amis wa yonănăn abăraj n mĕssi-s s itajj ahi akĕd timaẓin ti tajjănen jer Kel ĕmnas. As nărha da ăddăwla hanăɣ tilal baš a t-năgăẓ, ad wăr t-iba. Măɛna hawa, ămmi ilan 10 imujar erha ad isiwăḍ 10 iyyăḍ. Tăkf-as ăddăwla tădhălt, ila wa meɣ ila sănat ad isiwăḍ 20. Baš năkkăneḍ năddubăt harkuk wareɣ ărrĕzĕɣ a t-illan ṭašăr šiman nănăɣ. Dăɣ iwĕtyan wi yăhrăynen mălăn-d hărătăn ăjjotnen săbokăn ad ĕkkĕsin amis dăɣ edăgg-net wa ila măqqărăn, hullan as ibas itajj edăwănne fol amis ar ɣur imerăn wi n tăramman. Awen dăɣ as tanaṭ n ăsuji n imaḍan wi n amis tet tolaɣăt hullan. Hund awa as tămoos tasăktut tĕzzil zămti man năhăḍ ăṣṣăwăt dăɣ ălxal ĕn măḍanăn ed tabăɣurt tădhalăt akĕd tădramt n akal. Dăɣ asikĕl wa n tăttikălt năsănnăfrăn awen den dăɣ wi lanen udĕm dăɣ mayud dăɣ wi ămoosnen lăqqablăt talɣa-tăn ăttorisăn. Ănta tăqqal-t Janăt ta tĕtiwăzi s udmawăn imeẓlăn qqălăn ăttorisăn, hullan awa iqqălăn Isăndilăn. Takoba wen meddăn dăɣ Mbarăk d Hămmi Sukal s tăɣrămt ta n Janăt, yun d ăttăṣwir Yaḥya Ădɣuni kăna Ismaɛil Ḥusni, reportage wa hin imăn d Freta d ila dawan sihar wa n măsăɣlăf qqimăt diwum danăɣ abădăh năkkăneḍ nădiw dawan. Ajĕl s itanhal wa 11 dăɣ tallit ta n tămĕssăḍek ilkamăn i tăkubelt ta n Sĕbiba nĕwta iman nănăɣ i asikĕl s hărăt dăɣ idăggan wi tasăn imăssukal d imăssan n tăɣrămt ta n Janăt. Ḍăffăr tekle n a iwwăḍăn ăssaɣăt n asikĕl dăɣ aɣilwan lăqqablăt nĕbdăd dăɣ wareɣ edăgg s itawănna Isăndilăn, năkkăneḍ d hărăt dăɣ ăttorisăn wi tasnen tisit n taɣ tenere. Eɣahăr wa n Isăndilăn akd kudet tămun dăɣ-s tărrayt n masan s ajut, animer yămoos tăhalt ta tăzzarăt n a ijjen dăɣ ăttorisăn wi tasnen Janăt fol tihusay-net. As nja ɣur kăraḍăt tibăddiwen dăɣ eret n akăyad n hărăt dăɣ tihusay ti orăj Emăli i waɣ edăgg, nĕjrăw tadăggăwt ha tele, han aman. Hăjjidăt hărăt dăɣ imidiwăn n asikĕl, ăbas ăssanăn a hăjjăn ar takĕllawt. Hărăt wa imos, ijăt wa ja hărăt iyăn imos. Imos a oseq-q-id, năk wăn ănta oseq-q-id, imos ɣas-in, ijraẓ-ahi. Ed itajraẓ-ahi asawad dăs, tihusay-net, wăla oseq-q-id ɣas-in. Ijraẓ-ahi as tamăzzuq, tăzzaɣ dăs. Wăla oseq-q-id s imidiwăn-in, năzzaɣ-in dăs, wi n afăq, wi n afăqăn. Hărăt wa hi-dd-itawin s akal baɣi mărawt tasăq. Ma haq, wa akal ijraẓ-anăɣ hullan. Wa akal imos akal măqqărăn. Akal măqqărăn, ăddunăt as mosen ăru ăzzaɣăn-t ăddunăt man tărut. Man tărut ăzzaɣăn-t ăddunăt, imos akal n tăzayen. Imos akal s ada wa n ăddunăt ăru. As t-janăt mănwaten hullan. Han-t aman, han-t tunen. Ăzzaɣăn-t ăddunăt mo ɣa ăru. Tătărut-năsăn ăzzaɣăn. Iqqim wa n ăṭṭăfăl n ăddunăt, wi n jaɣ ămdan ăqqălăn aɣrĕm. Ǝjjut-năsăn ăqqălăn iɣărman. Iqqim-d dimaɣ ăddunăt wi t-tasnen, inta axăwwasăn dăɣ-s a-s dd-iqqim-d, ălxaṭăr akal măɣruf hullan waɣ Essendilen. Ḍĕffăr amăjin nĕjjăh amukăn n ăššahi wa full nĕja ăljămaɛăt tăjjet full hărătăn măniket ăqqalnen tămăddurt n Imuhaɣ wi hanen taɣ tenere d tihusay-net ti ɣas iwar-ti tugust-năsnăt, fullas akd ĕnta tilil-as dăɣ ălxalăn ăššămnen dăɣ tămăddurt-net. Ḍĕffăr tăsunfat ănḍărrăt daw tele n iškan sămmeḍăt, nĕjjăh ajijji i ad năkk edăgg iyăn haḍăn, băššan wĕjjeɣ dat wăr nose ehăn wa n Ĕlḥajj Buxĕnni wa imosăn anaɣlaf n Essendilen, hullan ḍĕffăr tajle ta jănăt mĕzzaɣ ĕmdanăt ti s kălad ăllanăt dăɣ waɣ edăgg. Nĕja tekle n a iwwăḍăn tăẓune n ĕssaɣăt ad nosa iman-nănăɣ jere-jere n tadăggăwt tajjăt isĕm Tikobawen, s a ijjen dăɣ imanhayăn ĕssanăn ĕlmăɛna-net. Imăjarăn wi d năddew tĕjrăw-tăn tăkrăbbăt n ămukăn wa ja tenere dăɣ waɣ aɣil. Năkkăneḍ nĕllăɣăt-asăn as wa iknăn awaɣ iddobăt ed ikĕn a t-ojărăn. Waɣ awal issota dăɣ awnaf-năsăn. Shows us the best places. Tihusay n edăgg waɣ isidăwăn, a ijjen dăɣ hărătăn wi n tenere a hi-ijrăẓăn dăɣ-s hullan. The mountains are very impressing. We like it. My wife told you all the same what I can tell you also. It's very nice here. Hărăt iyolaɣăn hullan săr-năɣ năkkăneḍ wi s tisit-nănăɣ ta tăzzarăt-năɣ taɣ. Idăggăn wi nănăy deɣ ĕjraẓăn-anăɣ hullan, fullas asidăwăn tihusay n tenere ta wăr nĕzzey, nos-et dăɣ eret n awen-dăɣ. From the German traveling organization. And now this is the end of our holidays now. Tikobawen akd ĕnta tămos tăhalt n a ijjen dăɣ ĕtturisăn, fullas han-tăt hărătăn măniket azinhalnen i tihusay n tenere, in ɣor dăɣ-săn idrarăn wi jănen amukăn wa n iškan d iɣăhran wi ɣas idăwnen iškan s amẓlăy-năsăn hun tazzayt d ibsăɣ. Sit full awen aman wi mosnen ijĕlmamăn d tijăren. Sit full awen idăhan wi hăjrutnen. Imda ahăl, imda asikĕl-nănăɣ wa n ahăl waɣ. Iwar-anăɣ-en nĕjjăh aɣrĕm, băššan nĕhla dăɣ eret n akăyad n tihusay ti n tuḍĕwt n tăfukt dăɣ waɣ akal iyolaɣăn. Ar deɣ, ayt-ma d ăššet-ma imăran n tilifizyun n akal ta n kkoẓăt, diwăn nĕwwăḍ i har hat n asikĕl wa n Tartikăl, tănse hay wa n asikĕl. Nĕkawăn-d-itasăn hak imer wa haḍăn d as imos dak ti led. Fullas waɣ nĕsidarăn a lej imer waɣ a kawăn-nĕsĕkna dăɣ asikĕl wa n Tartikăl tăjraẓ-awăn. A kawăn kud mosen, nĕtawal full-awăn, făl tăfrawăn, a dawăn nămhi dăɣ ere har iyăn. Nĕsidarăn in ša Ălla a dawăn nămhi dăɣ imer wa id-daglăn. Nĕsăl ălxer, tăhannăyt. Nĕtar-awăn ălxer ijjen. Nohar dawăn dăɣ asikĕl wa d-daglăn in ša Ălla dăɣ iyăn edăgg haḍăn iqqalăn tiɣmăr n akal wăla ma s năyt. Ar awen dăɣ imer wa id, iqqim ărhăwăn-ana ar kăl, ad Yăḷḷa sămmăni jere dawăn in ša Ălla, ar kăl.